Comment ba na. Hello guys, réngam appíngém kumrík sudung. Takam Mising réngam ngok anu video lopé kumrík sudungku, ngok Miksi Kumbang bí. So silo और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पे बूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। Iyé émna mane lenna dung, cameraman gípíma rana. Odokké ngo so adangko lentagbo, odokké to pisiring kama rana, kupa bandino tagbo, odokké ngokké géngabma rana. Sé, bidaggom sin kanonggé, odokké gípíngabmada, gípí dodo odokké silo mane, Bihu anin dubo émna, Rongali Bihu anin dubo émna, odogong ké ngolugom, odogong légangé, odokké ajoko photoshoot iyé émna lenna dung, ngo, Nitasa, Juti, ngolu aumé, ada bulusin lenna dubo na, odokké ngo lenngabgela so tolo ya lubo na, photoshoot iyé émna, Bihu photoshoot iyé émna. Supak je Bihu anin dubo, keitaman dinongko dubo mane, Bihu adubo, émdaggom ngolukké Mising, ngoluk Bihu mani mane, Bihu soman manto kumabo, émdaggom sin, aké aké dolulo mandang, aké dolulo manma, sék dolulo mandang comment do jonai bilang. Odokké ngoluk dolulo manto kumabo na, émpidaggom odokké, éné aru photoshoot iyé émna ngolu Bihu photoshoot iyé émna lenna dubo na. Odokké cameraman gípímada, guys, odokké kapékadang comment do jonai bilang. Odokké guys, odokké séko séko ngok channel so anupé kadoji appíngé like, comment, share, subscribe bilang. Odokké jate niki mane, subscribe bidaggom sin ngo kinma, no je ngom subscribe bitag na no ngom kalupé ém, kintu subscribe bipadaggom sin kinma, no ngom comment ko bipamílo odopé kinyé, o bí ngom subscribe bitagé, subscribe bitag émna kinsudag. Odokké nolu appíngé ayasulang, odokké Mising ami mangé ména méla subscribe bito appíngé, odokké séko séko ngok video sém kala doji odokké appíngém thank you. Aipaglopé ayanam dangépé appíngé ngom aru ayatélang, sémpé mane jate ngo aru agbari gíladopé, guys, nolu. Odokké siloké ngoluk. Guys, siloké ngoluk photoshoot inam video so nolu skip mapé kala dulang kapé kapé iyéji, odokké ngolukké photo dém kalímílo Insta do follow lang, ngokké Junuka Kumbang émna Insta do dung. Odokké do Insta do follow lang aru ngo follow péyéku, odokké comment kata appíngé ngoluk photo dé kapé kapé kaji, odokké ek duita ngo ko balu ngo screen do mélík layé, kalang. Ngolukké, lengé bí mi lenna tobo na, odokké bí photo marikabo émdang, ngolu mane lennato, ngo adai mata na ké bí kangkanong kang ei. Jangko maritobo. Jangko maritag bole, hi, hello. Odokké ada ekjonko marima, bí mane pura simple la, odokké ngolu makeup bina mane ngolu senan dém bí kalíbo na kaya ngo na. Bé cameraman. Cameraman odokké hagu taban nami kawo pose. Sabse simple ladki. Ngolu appíngé Bihu ké panan tin dumyé. Kangkané dé. Ekbarko gura. Oh, kangkané, kangkané, kangkané. Guys, ngolu pang ngo pura ready kabo, odokké bí ready ngabma na na bole. Ready ngabma ra, dumídém kupa bandi panam dura na. Ngo pura ready kabo, odokké ngo ekbarko, gayumdang gayumma ba gura ela léngkang kite. Odokké ada bulu mari binéko ada gípí dubo na, odokké. Guys, ngom gayumdang gayumma comment ba na. क्या पोज़ है! Sundor, sundor. Kon ibo? Okay, aru ekta location change. Mane tolo ajoko aru field lo, ajo tétkélo mariyé émna na. Jega émdag kune mane, ajo tétkélo mari. So nolu ngok photo guli dém kalí pamílo Insta do follow lang, guys. Junuka Kumbang émna dung. So ngolukké photo mariko jega sé kangkí to. Changte to goro mane field sém pa bidaggom sulung mane photo mariko sob gílen taga na. O lambém gíkinma binu mariko sob. Molu sai bulu upong ri sé na mane ngo photo mariko jega. Ta so kapé ibo na. Abi je mariko jega sé. Ngolukké photoshoot ila ikabo na, photo léngkan sudungkubo na. Odokké photo dé marimodung hoi, mane kangkin sumada bíro, okolokkén bíro no? Ngo Karpumpuli sokké. Karpumpuli sokké. Oh, amin nokkom tangé nokkom. Ngokkom Akash Kuli émta. Akash Kuli, oh, mane bírokum, aru bíro iyé ngolukké Kuli lang Kumbang bírokum suma langi. Odokké okol school dé? Ngo Murkongselek Jatiya Vidyalaya, sokké dé Karpumpuli dung. Oh, aidag, aiyo porilang, odokké dekko mane marimodang na ménying mo ba. Mane okkom ményiyéné ka. Odokké ngok video kabilangku. Odokké appíngé bík channel lang appíngé like, comment, odokké aina aimang comment bilang, odokké subscribe ito appíngé ayang méla Mising ami ko émna. Thank you. Bí aipé anyi sudag émdag. Ekjonko, nokké amin okom tang atai. Bijit. Bijit. Jade Tayung émna. Bijit Tayung. Oh, anyi sudag émdag. Bí mane anyin rui dumílo mane ngolu anyi ngoi adag na émpidag, émpidaggom sin. Odokké so, silok video sém kapé katon comment do jonai bilang, silok légapé. Bye bye. Bye bye. Hari bulu gídagkubo. Guys, mari.